Na ta gaymei la tuang thanri e, asei aniu rui kathai sa na namei rui na, Great Disappointment, maansei lung khou aniu rui nungai makmei ra the, aniu rui na machun bammei tei kaidana kaimei twmei tuang lam kathay puni the. Kumna aniu rui na William Miller ta bammei hei kamei hei lau tatmeipu khat swna bam khwan e. Kamei alauna khou rui na kamei latrik patatmeipu swna bam khwan e. Kamei latrik patatmei khou rui na katuang riangruimei khatni katuang gaengzang bammei khou tei kamei rui na mpeyna latrik heimeipu khat swna daic thau khwan e. Heikum khwan sini kamei hei lungcsi buizaeng khou rui na kamei lau tatmeipu na swmei khwan e. Heikumna kanow zanc rui na Lucy Smith twna kaw khwan e. Heikumna 1812 kum singkhat na ruhna, singkhat ruhna kanei pui ganv khou kaniw hei America kanei England hei rih sw khwan the. Heikumna kamei rui na katuang kandih khang kamei rui na rih sw khang ta bam pui ganv khou tei, katuang gaengzangmei pang rui na ni kamei William Miller rui captain sw the, katuang maansei ganv rikdeina chanei hei rih sw khang volunteer swna tat puni the na sa khwan the. Heikumna kamei rui captain swna tat pui ganv khou tei katuang gaengzang kadaeng khou bomb rui na phay key pui ganv khou maansei achu rui na katuang phit kanei daeng daeng khou thei pahang bammei khou ta kamei thu kasini thei kabiu mak nga chu rih rina tat pat khwan the. Heikumna kamei Americamei kanei Britishmei rih sw pui ganv khou Britainmei hei mi ganv khou tei daic thaumei khatni sang thau daic thaumei tuang tamei khou sw khalai rihmei pang mpeyna kha training, well trained swmei tuang rihmei pang rana bam khwan the. Kum sini kaniw Americamei pang thu khou sw khalai ni rav the, maansei pang well trained swmei ni rav, kum khou sini Ravguangc rui na zayloumei baanc tei kaniw thayna mei sarinmei tuang thiak khou rih ngamlou khwan the. Americamei rui na kamei kai han guang ta pui ganv khou mi tuang lungning ta mpeyna kakhou ngam makmei tuang thow duak khat sw khwan e. Kazaeng thu kamei rui tan chapmei katuang gaeng katuang rup rianmei guay sa theina bam khwan the, kasa rui na suan suan chayna ryanrana bam khwan e. Tiki kamei thu kapanty khou ramh khat sini the kabiu mak nga kai han guang ta pui ganv khou tei kamei rui na mi khou mi tuang Ravguangc hei nai e twmei kamei lwmmei khou bu thau khwan the. Heikum khwan sini kamei rui na Bible latrik pana kathay pui ganv khou Bible hei Ravguangc hei chumna force twmei tha Ravguangc hei chumna maansei personal twmei tha aniu rui na nruk la khou sa the. Ravguangc hei maansei kahak swna aniu tuang ramren ra aniu tuang lungning aniu tuang neihla ta share sw ngam makmei ramei the. Achumna force twmei tha taw hei thawai ram the spirit kummei na bam khwan e ta kamei ning bam khwan e tiki kamei rui na kakhan kakhan pui ganv khou Ravguangc hei mpeyna khou aniu ta kasuna khang aniu ta bamna tingmik pum hei kamei rui na ni kabaanc rui na zaylou bam e twmei kamei hei Ravguangc hei nai chak e twmei Ravguangc hei kata zayloumeipu e twmei kamei thay pat khwan the. Heikummei ganv khou tei kamei rui na sa khwan e, ai Jisu Khrista ta thay pat pui ganv khou adih kam gaymei Jisu cho twmei Ravguangc rui alung amik rak tirak patlou khwan e na kamei salou khwan e. Heikumna kamei rui na Daniel prophecy hei kathay thau khwan the. Daniel chapter 8 tuang prophecy 2300 days na saloumei kum 2300 tuang longest prophecy tingmik tuang kamei rui kathay thau khwan the. Heikumna kamei kathay thaumei ganv khou 1843 khou nganlou di kumna kamei kathay bam khwan the. Heikumna kamei rui ningmei khou thu sanctuary hei kandih bam khwan the twna kamei rui ning khwan the. Kumna kamei rui na Jisu Khrista guang dat puni the twna kamei mi ganv khou tei kamei hei kathay bam khwan the. Heikumna Methodistmei, Presbyterian rammei thei Baptistmei church nunc pang mi tuang ganv khou theology nunc pang tw rui na tawik masa bau tei the Jisu Khrista guang dat nimei hei 1000 year millennium tang rui Jisu Khrista guang khang de twna dabou sa bam khwan e tei kamei mi ta tei mpeyna 1000 year tang rui Jisu Khrista guang dat nimei thu ai ta thu nuh mak khe ta kamei kalungning khou nai thay bam khwan the. Kaniw kakai kaikhunc khou rav bam khwan the. Kumna kanow rui na ni sa khwan the, heikumna thu nang tana preaching sw tho, maansei rui na nang tuang nang rana kathay bammei tei rui na gang maansei guay rui lwmlou ni ta ram mak khe na sa khwan the. Kumna kamei rui sa khwan the, ai thu taw thu lau tatmeipu na de, kakhanna rui sini ata lwmlou ni ta ram mak ge. Kumna tiki maansei gasak rui na guang ata kawna preaching sw guang kaw khwan ni the. Ai preaching, ai pri rap ani the, preaching sw ani the na sa guang the. Hei kumna sa bammei ganv khou tei, kaikham chau, kaikham guang chau guang the. Kumna William Miller hei Baptistmei tuang kaikhun khou dai bam khwan e, dai thau bam khwan e. Kumna guang tei pastor, kaniw tuang pastor hei kabam khang sa ta kan the. Kumna maansei khat guang chaumei, kaikham guang chaumei pu ta rui sa kan the, O Uncle Miller, nang Bible kathayna khatni prophecy kathayna bammei khwan chu e. Kumna mi tuang prophecy ta guang aniu tuang church guang raclou o ta guang sa kan the. Hei kumna mi ganv khou tei kamei hei angak kan the, Poubauhmei le, nang rui na akhang hei kumhmei tuang taanv tiiloumei hei ai biu mak ge. Kumna sini ai nang rui na ti thay lam hei nang rui na ai kathay bammei tuang lam hei ai dinna rana tat ni de, kamei kalungning dingna kamei rana ra bam khwan the. Hei kumhmei ganv khou tei Joshua V. Himes twmei pu hei mpeyna khou Ravguangc latkaeng dinc ta dat bammei pu khwan e. Hei kumhmei ganv khou Joshua V. Himes twmei pu ne katuang church ta guang kimei khwan the. Kumna kamei hei inspire sw the. Khatni kamei rui na mi tuang gaychamv ta dinc tatna kaganv ri mak khou, 1843 tang mak khou, ani 1844 tang mak khou kamei rui na gaychamv hei kandih kapwm khou dinc lik ta ni thau khwan the. Hei kumna kamei tuang preaching hei mpeyna dai thau, America kandih khou dai thau the, khatni baihbaihmei kandih Europe kaniw khou ni zilik pat the. Hei kumhmei ganv khou Ellen G. White twmei pu tuna pui hei ne kamei hei ne Jisu Khrista ta laalouna khatni William Miller pri rapmei ganv khou tei kamei rui mpeyna kalungning khou laalouna Jisu Khrista guang datmei ta khwanna guang dat zay punimei ta kalungning kamei rui lwmna kamei ni William Miller tuang Daniel tuang pri tei kinga neihlana ngarui gun nam khwan mak khwan the. Hei kumna March 20, 1844 khou Joshua V. Himes hei kamei hei printing press tuang kaipouc swna bam khwan e. Kumhmei ganv khou mass ta hei taanv William Miller rui na ai thu lau tatmei pu na de kamei mpeyna lungning thiam mak khwan e. Tiki mi tuang katuang pri tei mpeyna machine khou ta hei printing press khou ta hei khabar kaniw khou patna mpeyna dinc lik kandih khou dinc lik khou khwan the. Mi ganv tei Presbyterianmei ni, Methodistmei ni, Baptistmei ni, khay ta mak ganv kaniw hei mpeyna Bible kathayna bam khwan the. Hei kumna First Millerite Conference twmei hei Boston, October 13, 1840 khou nai khwan the. Mi ganv khou tei pastor azu guang khwan the. Kumna ta hei nai rui thaylou nuhmei pastor thamei nuhmei maansei kaniw importance mei maansei pang a sana aniu sa zauclou khou Joseph Bates ni guang khwan the. Hei kumna Hiram Edson, Samuel Snow, pha phamei pang maansei pang hei Bible khou kaniw preacher pha phamei pang hei guang gay khwan the. Kumna siki mi ganv khou tei First Millerite Conference khou thu William Miller guang ngam mak khe kazauh tha kamei hei nauna bam khwan e mi ganv khou tei. Hei kumhmei ganv khou tei kaniw rui na Joseph Bates twmei pu hei kamei hei sea captain ta hei lungc gaymei pu khat khwan e, lungc gaymei pu khwan sini kamei rui na katuang naimei tuang syan dui syalan guay tei mpat kai lana Ravguangc tuang gaychamv dinmei khou khatni mi tuang Jisu Khrista guang ta zay nimei tuang khou aimei tuang pri luan dinmei khou ai atuang masiang guay invest sw gay ni the sw khwan the. Printing press hei mpeyna taanv taanv thau khwan the. Kumna gaychamv tei khabar khou rui na mpeyna dinc lik nga khatni maansei azu rui na pa bam khwan the na sa e. Hei kumna Ellen G. White hei Methodistmei tuang church khou bam a kamei ni Ellen G. William Miller tuang teaching tei kamei Bible khou Daniel prophecy tei kathay bi ganv khou lwmlou thau khwan the. Kumhmei ganv khou Ellen G. Methodist tuang church khou rui na kata hei nuh mak thau khwan the. Tau Methodistmei tuang church na kata hei disallow kamei kata hei church guang ku ta mak khang nuhlou khwan the. Hei kumhmei ganv khou kamei rui na Sabbath keeping church ta kandih ta khou naimei dang khou ta kamei rui na Sabbath keeping church khou kamei attend sw khwan e. Hei kumna 1843 khou kaniw hei mi zaeng khou guang dat puni the nunc thay the tiki kaniw hei tingmik thu mi tuang tingmik khou ta nunc set sw mak gay tiki Samuel Snow twmei hei, Samuel Snow twmei pu hei kamei hei sanctuary lam khou kathaylou bam pu khwan e. Hei kathaylou bam pu khou kamei rui sa khwan e Jisu Khrista theihmei hei spring of the Passover, spring ganv khou thei khwan e na sa khwan e. Passover hei Israelmei khang tingmik tingkum kahouhmei ganv sw khwan e. Hei kumna Passover le sa tau hei cleansing of the sanctuary ta ha, Atonement Day, Day of Atonement hei bu sanei gap na e, bu sanei gap, bu sanei lana tingmik ru gap na e. Mi ganv khou tei kaniw rui kathaimei ganv khou, mi tuang spring ganv khou, March something, mi April ganv khou kahaw thau khou ni thei, October 10, October 10 twmei ganv khou October 22 ta hei bu ta lunar calendar kaniw sinmei zaeng khou rana kaniw calendar khou tingmei kalaimei kati kha katin nai khou thei ma, October 22 khou guang puni the twna kaniw hei kalum gaymei tei padik thau khwan the. Ama kaniw ta hei 1843 khou kaniw meeting bammei ganv khou kaniw ruina, tabui kum tina cho 1843 tang the guang mak khe ta bam ganv khou Samuel Snow twmei pu ruina aniu April ta hei mi spring season khou ram mak ge. Mi aniu Jisu Khrista guang tanimei hei October ganv khou Day of Atonement ta hei October bu khou the twna kaniw sa mak kaniw tuang lungning ta payna, kaniw gospel message din khang kaniw hei maansei guayna hei kariuna dinc thau khwan the. Hei kumna kakai, sa ruina kakai kalau kasamh zuanna dinc thau khwan the, ram the, October 22 khou kaniw rui maansei khwan padik nga bammei ganv khou tei, sa ruina kakai kasamh zuanna, fundraise swna, ta hei gaychamv tei dinc pari padik thau khwan the. Hei kumna kaniw rui khwan bammei ganv khou tei, October 22 tang kai pui ganv khou, kaniw ruina mi ganv khou guang pang thena khwan bammei ganv tei kadihmei guay hei bar khou ram the, kasa ruina Jisu Khrista kai bam pulak da twna kasa ruina, kachin karana bammei nunc zauh za zauh kai khou bammei nunc nganvna mi ganv mi tuang tingmik ganv khou tei kaniw rui ni, kachin kara bam guay khwan e na sa, khwanna bammei nunc pang ta ni, kaniw ruina kakai kaikhun kaikhun khwanna bammei ganv khou tei, mi tuang tingmik kaganv khou ganv kai pui ganv khou kadik kaguayna hei rim rimna bam khwan e na hei mi ta aniu ruina lwm gaymei thu Jisu Khrista nthanmei bam khou gut bam, nthanliangmei bam khou gutmei tuang ganv ti mak khwan e na ni lwm gay e. Kadik kaguayna hei rim rimna zauh kai khou kachin karan tang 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 tu bammei nunc nganv tei sini rim rimla khwan e na sa. Hei kumna bammei ganv khou, kaniw tuang lungning tei 24, 23 October, 23, 1844 kaniw ruina, kaniw payna nungai mak khe kaniw za, 1843 za 40 tingkum khat kaniw ruina extend swna khwan bam khwan sini kaniw payna nungai mak bam khwan the. Kummei ganv khou kaniw ruina kaniw tuang suaimei tabui ti nai tin cho twna kaniw rui phuna bam khwan e, kaniw ra kalumna tabui tuang khou ruina suai tin cho phu thay bammei ganv khou Hiram Edson twmei pu hei, kamei hei na huam lau khou tatna, sam tho kaniw ruina kathau kamei lungning bak nga bammei nunc khou tei kaniw ruina encourage louna kaniw leader kan sa nunc pan ruina aniu tabui tuang suaimei, aniu tuang study khou tabui tuang suaimei nai tin cho twna kathayna bammei ganv khou tei, sanctuary hei kandih lana ni ram the, sanctuary hei tabui tuang cho kaniw hei kathay thamei ganv khou tei kaniw ruina sanctuary tw bammei hei kandih ta ram mak ge, Ravguangc ruina, kasiamhloumei kaidai thangc kene pu tu aniu sanctuary hei nai bam khwan e na kaniw rui kathay pat khwan the. Hei kumna kaniw ruina Bible khou Daniel tuang book hei kathay tei kathay tei ta pui ganv khou Jisu Khrista mi tuang, and kandih khou guang ta ram mak ge tiki Jisu Khrista guangmei hei to the Ancient of Day twna Ravguangc daeng khou Jisu Khrista ruina guang lana khatni kamei ruina pu daeng khou huaysanamei tuang panty huaysamei tuang, thiak riak tei tang khe khwan e. Mi hei Joshua, Hebrews chapter 8 khou zauc kai ta pui ganv khou ni, mi tuang Poubauhmei ruina Jisu Khrista ruina aniu maansei rui kasiamh makmei tuang phey kai khou tiki Ravguangc kahak rui kasiamh makmei tuang phey kai khou gulana kamei huaycha bam khwan e twna samei tuang tei chu kathay ta pui ganv khou, o mi hei tingkauh thangc tat kaimei tuang thauduak di ke aniu tuang kandih khou Jisu Khrista rui guang ta nimei tuang thauduak, thauduak khou lak e na kamei hei, kaniw kariumei guayna ruina kathay pat da khwan the. Hei kummei ganv khou kaniw ruina kathayna tingmik kakum kaganv aniu ruina katuang calculation thun chum bam the tiki aniu rui events thauduak pat nimei tuang ganv tei aniu ruina thay suai bam tuang khwan the na kaniw pat da the. Kummei kaniw ruina tingmik tingmik khou kaniw ruina kathay pat da pui ganv Ravguangc tuang latkaeng hei nchumhmei twmei kaniw kathay pat ta kan maansei azuh ruina, Ravguangc tuang kaniw rui ningmei kai pui ganv khou tei Ravguangc tuang maansei azuh ruina, Ravguangc tuang latkaeng hei nchumhmana fairy tale sam nchumhmana aniu khang guidelines tiilou khang maansei lungcchuimei kani khang hilou tuang a khwan e khatni nchumh kalingmei ram the. pat chang nimei tuang thu khalak e na, ganv sa azuh guay rui na, mpeyna lungning han, han thana, kaniw mi tuang, kaniw tuang lwmmei tei, ganv gay bam khwan e, tiki ganv sa rui na tho. Kaniw rui na Jisu Khrista thei layna zuanna, khatni kaniw tuang lwmloumei tei tabui chih cho twmei mpeyna khou thayna rav kalumna bammei nunc pang tei, ta kaniw rui na, kaduaina kaniw hei bam khwan di he na sa e. Heikumna gang tei December 1844 khou prayer meeting kaniw, taw hei, tumei nunc pang ni ga maansei ta ban lwmlouna bammei nunc pang tei kaniw rui na rav kalumna, Poubauhmei le, nang rui na ningting tiilou o, tabui tuang si khou aniu ta zaylou, aniu tuang panty, aniu rui lwm bammei hei tabui tuang point khou cho, maansei gaymei azuh rui na, mei tuang Advent hope hei ganv key ngam zay puni the na kalum bammei gang khou tei, Ellen G. White bampui hei, kamei hei vision key trance tat khwan the kana, vision keyna, vision khou tei, zauc kauhmei na zauc da ho, mi hei luaimei rap mak ge tiki mi hei kahouhmei bam khwan e, vision khou su sa khanglou khwan the. Heikumna kamei rui na, ta thow, mi tuang Ellen G. White rui sa khou ne, ai rui na, atuang vision khou, Jisu, ta Advent movement pang tei tingkauh kandih ta khang twna kaniw, kata bam key khwan e. Ganv sa rui na chang tei dulang twna ganv sa rui na hanmei azuh nina bam khwan e. Chumei tuang tiki Jisu Khrista ta zaucna rav kalumna ta bammei nunc pang tei, mi tuang mi pang khou tei, guloumei laatow bam khwan e na sa khwan e. Mi khang tei kaniw tuang lungdupmei hei mpeyna revise sw tau da the. Heikumna, kaniw tuang fighting the great disappointment na bam khwan sini, kaniw tuang fighting tei tip thau dana, kaniw Ravguangc khou lwmloumei panty khou rani taw hei, taw hei aniu rui na Seventh Day Adventist twmei tuang root hei nai thaumei tuang, ta great Advent movement khou rui na nai thaumei tuang root se sa lani tuang the. Heikumna, mathangc khou, tabui Adventist kahouhmei tuang lam khou ni kathay, kathay ka bam da khou, nganv taw next sei khang swna thaumei rui luailou the, tuang ku the mak na ta.